Hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana ʻāpī, tā te Atua i arataʻi faʻahou mai tātou i roto i teie nei pū, te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOutou atoʻa e faʻaroʻo mai ra, e tē ʻite mai ra ʻoutou i teie nei tuatāpaparaʻa parau. ʻIa ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, te vāhi tei reira ʻoutou, ʻaore rā, tei pihaʻi iho atoʻa ʻoutou i tā ʻoutou mau rātio ānei ʻia faʻaroʻo noa mai ai. ʻIa maitaʻi atoʻa ʻoutou i teie mahana ʻāpī. I roto i teie nei faʻanahoraʻa, tē faʻaara atu nei mātou, eʻita teie nei mau haʻapurororaʻa e nehenehe e ui mai. Nō te mea ʻaita tā tātou e uiraʻa, nō te mea teie faʻanahoraʻa mea faʻaharuharu noa. E tē ani ra ia tātou, nehenehe ia ʻoutou e faʻaroʻo noa mai, ʻa rave atoʻa mai tā tātou Pīpīria, nehenehe tō ʻoutou e taiʻo mai, e tātou pāʻatoʻa. I rotopū ia tātou i teie nei poʻipoʻi, tō tātou taeaʻe Sam, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. ʻOia nei, tuahine Ana, ʻia ora na maitaʻi i te fārereiraʻa, haʻamaitaʻi atoʻa tātou i te Atua, nō te ora tāna i vaiiho mai i roto ia tātou, e ʻia nehenehe ā tātou e haʻapaʻo i te tuhaʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIa ora na tō te ʻorometua Manate, e tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai, i roto i te faʻanahoraʻa. E tae noa atu te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo ra i tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa i te mau mahana atoʻa. E hinaʻaro atoʻa nei manaʻo e faʻatae tāpaʻo aroha ia ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, mau taʻata tupu atoʻa e faʻaroʻo tāmau mai nei, ʻoutou e tītiʻa i Pōrīnetia nei, e te paepae ʻoutou i roto i te mau fare utuuturaʻa maʻi, nā te Atua e tāmahanahana mai, faʻaitoito ia ʻoutou iho e tae noa atu te ʻōpū fētiʻi, tē hepohepo atoʻa ra nō te mau maʻi e fārereihia nei. Nō reira, nō tātou pāʻatoʻa e faʻaroʻo mai ra, ʻia maitaʻi tātou i roto i teie mahana. Māuruuru maitaʻi taeaʻe Sam, ʻorometua Manate, ʻia ora na tō faʻahou ia tātou i te fārereiraʻa i teie nei mahana. E, ʻia ora na maitaʻi Mami Ana, tae noa atu tō tātou taeaʻe Sam, ia Mauna, tō ʻoutou ʻutuāfare, tō tātou mau ʻutuāfare, e tae noa atu i te mau mero atoʻa o te pū faʻatere o te reo o te tiʻaturiraʻa. E aroha taʻa ʻē atoʻa teie i te mau Teretetiano atoʻa, ʻaore rā te mau rātere atoʻa, e noho nei i tō tātou fenua, ʻaore rā e ora atoʻa mai nā te ara, ʻia tiʻa mai te Atua ia tātou i teie mahana, mahana maha tā tātou e tuatāpapa nei i te parau nā te Atua. Nā te Atua e tiʻa ai, nā te Atua ïa, nā te Atua atoʻa e tauturu mai ia tātou i te roaraʻa o teie mahana. Māuruuru ʻorometua, tae noa atu tei roto i te mau motu, Tuamotu, Tuhaʻa Pae mā, Nuʻuhiva mā, Niʻa Mataʻi nei, e Raro Mataʻi mā, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, tā te Atua e haʻafārerei faʻahou nei ia tātou. ʻOutou tē hōroʻa mai nei tō ʻoutou taime, nō te ʻāparauraʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa, e tuatāpapahia atu i teie nei poʻipoʻi te haʻapiʻiraʻa tāpati. E tē hinaʻaro nei mātou e haʻamāuruuru ia ʻoutou tō ʻoutou taime i te hōroʻaraʻa mai. Nō te mea tē ʻoaʻoa nei mātou e toru, e tae noa atu tō tātou haʻapaʻo pitopito. Tē ʻoaʻoa nei mātou ia ʻoutou i te fārerei faʻahouraʻa i teie mahana ʻāpī. E ʻia nehenehe ā tātou e tuatāpapa faʻahou mai i te parau faʻahiahia roa nō tātou i teie nei poʻipoʻi. Tātou, tē hōroʻa nei au tō tātou taeaʻe Sam, e nāna e ʻōmua mai tō tātou pureraʻa. Māuruuru. ʻOia, tuahine Ana. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, haʻamaitaʻi rahi ā mātou ia ʻoe, nō te mea ʻaita ʻoe e vaiiho noa ia mātou i roto i te ʻite ʻore, nō te mea tē vai nei tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, e nehenehe mātou ʻia heheu, ʻia tuatāpapa, e vaiiho rā mātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻo ʻoe tē haʻapiʻi mai ia mātou. ʻO ʻoe tē arataʻi i tō mātou mau manaʻo, ʻia fāriʻi i tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa. Nō reira, tauturu mai ia mātou tātaʻitahi, tauturu atoʻa mai i tō mātou mau taeaʻe, mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei i roto i teie nei haʻapurororaʻa, e ʻia haʻamaitaʻi mai ʻoe ia mātou pāʻatoʻa i te parau mau nā ʻoe, ʻo tō parau nō hoʻi te parau mau. Tā mātou ïa pure, i roto ia ʻoe Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru, tō tātou pureraʻa, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nā mua roa. ʻOrometua, hou tātou haere atu i niʻa i teie nei haʻapiʻiraʻa ʻāpī tā tātou i teie nei poʻipoʻi, tē hinaʻaro ra teie manaʻo e ʻia haʻamanaʻo faʻahou mai ia ʻoe, te tahi faʻahaʻamanaʻoraʻa, tē tuatāpapahia mai tātou, e tae roa mai i teie nei mahana. Te parau hoʻi ïa i roto i te ʻEvaneria tā Ioane, te tumu parau, te parau faʻaʻite a tō Tamaria, te huru o te fārereiraʻa, e tae noa atu teie vahine i te ʻāpoʻo pape, e tā tātou ʻīrava tāmau, nā tō tātou hoa ïa tā e taiʻo mai. Tei roto ïa te Ioane pene 4, ʻīrava 42. Ioane pene 4, ʻīrava 42. ʻUa parau aʻera rātou i taua vahine ra, e ʻere atura i tō te parau tā ʻoe i parau mai ra, i faʻaroʻo ai mātou. ʻIte hua aʻenei mātou iāna iho, ʻua ʻite atura mātou ē, ʻo te Ora mau teie o tō te ao, ʻo te Metia. Māuruuru maitaʻi, ʻia haʻamaitaʻihia teie nei taiʻoraʻa. ʻOia mai tāua, nehenehe ʻoe e faʻahaʻamanaʻo mai tā tātou haʻapiʻiraʻa i tuatāpapa mai i muri aʻe nei. ʻĒ, ʻoia nei. Te mea tā tātou i tuatāpapa inanahi nei, ā, te parau ïa e te Fatu, ʻa tuʻu noa mai ʻoe i taua pape nei, ʻa hōroʻa mai ʻoe i taua pape nei, ā? Haʻamanaʻoraʻa ïa iā tātou, ʻia taiʻo na tātou i roto i te puta Ezetiera, Ezetiera i te pene 36, mai te ʻīrava 25 e tae atu i te ʻīrava 27, ā? Faʻahaʻamanaʻo noa, faʻahaʻamanaʻo-noa-raʻa teie nō tātou, te parau ra paʻi tā tātou pene parau, ā, i roto i te Ezetiera, pene 36, mai te ʻīrava 25 tae atu i te ʻīrava 27. Tē parau ra tā tātou taiʻoraʻa, e reira vau e pīpī ai i te pape āteate i niʻa iā ʻoutou, e mā aʻera ʻoutou i tō ʻoutou mau viʻiviʻi atoʻa ra. E mā ʻoutou iāʻu i tō ʻoutou mau ʻitoro atoʻa ra. E ʻāʻau ʻāpī tāʻu e hō atu iā ʻoutou na. E vārua ʻāpī tāʻu e tuʻu i roto iā ʻoutou. E nāʻu e ʻiriti i te ʻāʻau ʻōfaʻi i roto iā ʻoutou na. E nāʻu e hōroʻa i te ʻāʻau marū. E te ʻīrava 27. E nāʻu e tuʻu i tāʻu vārua i roto iā ʻoutou, ʻia haere ʻoutou nā tāʻu ra haʻapaʻoraʻa, e haʻapaʻo ʻoutou i tāʻu ra faʻaauraʻa, e rave. I reira tātou e māramarama maitaʻi ai, ā? Mai tā tātou hoʻi i tuatāpapa inanahi nei, ā? ʻUa māramarama tātou ʻo vai taua pape nei, ʻo vai taua vai tā te Pīpīria e faʻahiti ra, maoti rā ʻo te Vārua Maitaʻi ïa, ā? I tuatāpapa na tātou, e tē ʻite ra rā tātou e hinaʻaro te Atua e tuʻu te tahi vārua maitaʻi, te tahi vārua, te tahi feruriraʻa ʻāpī i roto i te taʻata nei. Eʻita te Atua e hiʻo faʻahou iā tātou te taʻata nei. Maoti rā, ʻua ʻite tātou ē, nā vai i faʻataʻa ʻē iā tātou i te Atua, nā te hara. ʻUa hiʻo mai rā tātou i teie mahana, tē vai noa ra hoʻi terā aroha rahi tō te Atua i te taʻata hara nei. ʻUa ʻite tātou ē, te reira, e haʻapiʻiraʻa faufaʻa rahi ïa nō tātou i teie mahana. E reira tātou e ʻite ē, i roto i terā ʻāparauraʻa rāua Ietu e taua vahine nei, ʻua ʻite ānei Ietu i te huru o te oraraʻa o taua vahine nei? Tē parau ra vau, e parau ra vau ē, ʻē, ʻua ʻite Ietu. ʻUa hinaʻaro ra Ietu e faʻatītīʻaifaro te reira huru. Hinaʻaro te Atua e tātaʻi i te mau ʻohipa ʻino e ʻitehia ra i roto i te oraraʻa o taua vahine nei, mai tāna atoʻa i rave i roto i te tahi mau taʻata mai ia Nitotemo e te vai atu ā i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. I ʻō nei, tē ʻite ra tātou ē, tē ʻimi haere ra te Ietu Metia, nāhea, nāhea paʻi Ietu e nehenehe e tāpiri atu. Nāhea Ietu e noaʻa mai te feruriraʻa o te taʻata, ā, tāna i fārerei. ʻA tahi, i mua i taua ʻāpoʻo pape nei, tē ʻite ra tātou ē, e ʻere atoʻa mea ʻōhie, ā, nō Ietu ʻia haere atu i te fenua Tamaria, e ʻua ʻite tātou i roto i te mau mahana tā tātou i tuatāpapa iho nei, te parau ïa nō Tamaria. Tamaria, ʻua riro ʻoia ei fenua, ei nūnaʻa taʻata here-ʻore-hia e te mau ʻāti Iuta, nō te tahi ïa mau manaʻo tā tātou e hiʻo mai nei i muri mai. Terā rā, eʻita ʻo Ietu e faʻaea noa i niʻa iho i terā fifi. Haere roa Ietu i roto i te hohonu mau o te fifi i tupu mai ai. ʻUa ʻite tātou ē, ʻaita ʻo Ietu e hinaʻaro e faʻahoʻi faʻahou mai, ʻaita ʻo Ietu e faʻaʻite, ʻaore rā, e faʻahaʻamanaʻo iā tātou i te parau ʻino, ʻaore rā, te ʻohipa ʻino tā tātou i rave. ʻUa haere mai rā ʻōna nō te ʻāfaʻi i te tahi parau, nō te tāmarū, ʻaore rā, nō te faʻahau atu i tō tātou ʻātiraʻa e ʻoʻohia. I reira tātou e ʻite ē, te maitaʻi o te Atua. Nō tātou i teie mahana e haʻapiʻiraʻa maitaʻi atoʻa terā. ʻEiaha tātou e faʻahaʻamanaʻo i tō tātou mau taʻata tupu te ʻohipa hape tā rātou i rave. Faʻaʻite rā tātou ē, te ʻohipa hape tā ʻoe i rave iho nei, e ʻere ïa ʻo ʻoe te tumu, tē vai ra te tahi tumu taʻa ʻē. ʻUa haere mai rā vau, ʻeiaha nō te faʻahaʻamanaʻo ia ʻoe i te ʻohipa ʻino, nō te faʻaʻiteraʻa ïa rā ia ʻoe, tē vai ra te tahi ʻohipa maitaʻi, ʻo tā te Atua Ietu Metia anaʻe e nehenehe e tauturu mai. E nō reira, mai reira mai, ʻua pūpū iho nei, ʻua hōroʻa atu nei ʻo Ietu i teie manaʻo i taua vahine nei, mā te parau ē, teie te pape, e pape ora tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu ia ʻoe, ā? I taua taime ra, ui roa taua vahine nei i te parau ē, e te Fatu ē, hōroʻa mai na ʻoe i taua pape. Nō te mea tē ʻite ra tātou i te hepohepo rahi o taua vahine, o taua vahine nei, pauroa te mahana, e haere mai ʻōna e tiʻi te pape i roto i teie ʻāpoʻo pape. Pauroa te mahana, te auraʻa, e rohirohi te noaʻa mai, ā? Tō Ietu rā faʻaʻiteraʻa ē, eʻita ʻoe e poʻihā faʻahou i te pape mai te peu e hōroʻa atu vau ia ʻoe i taua pape nei. ʻO ia taʻata ʻo tei ʻore e parau maʻamaʻa paha teie taʻata. E ʻore roa. I reira tātou e ʻite ai ē, ʻia parau anaʻe Ietu i te mau parau, eʻita ʻōna e parau vitiviti roa, eʻita ʻōna e parau i terā iho ā taime. E ʻimi ʻōna i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te feruriraʻa o te taʻata ʻia noaʻa mai iāna. Hōʻē hiʻoraʻa tāʻu e ʻite nei i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO tātou i teie mahana. Mea nāhea paʻi tātou i te fāriʻiraʻa atu iā Ietu Metia. ʻO reira, mea nāhea paʻi tātou i te tomoraʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻIa nehenehe tātou e taui te huru o tō tātou oraraʻa. ʻIa hiʻo noa mai tō tātou mau fētiʻi, ʻaore rā, ʻia hiʻo noa mai tō tātou mau hoa, ʻua riro roa ʻoe e taʻata ʻāpī teie. E ʻere atu ra paʻi ʻoe terā taʻata tahito. ʻAita ʻoe e nā ʻō ʻahu, ʻaita ʻoe e parau ʻahu i te mau parau tano ʻore, ʻua riro roa ʻoe e taʻata, mea ʻē roa ʻoe i teie, ā? I reira tātou e parau ai ē, e ʻere paʻi ʻo vau i teie mahana. ʻUa riro roa vau ei taʻata ʻāpī, nō te mea ʻua fārerei vau hoʻi i te taʻata ʻo tei fāriʻi, e ʻo tei arataʻi iāʻu i roto i teie faʻanahoraʻa maitaʻi. E te mea faʻahiahia ia tāʻu e ʻite nei i roto i te oraraʻa o te mau feiā Teretetiano i teie mahana. Maoti te parau a te Atua. Maoti te vārua maitaʻi a te Atua, i arataʻi ai ia tātou, i arataʻi ai tō tātou feruriraʻa. ʻUa ʻite ʻoe, Mami Ana, te mea rahi roa tā tātou e ʻite nei i teie mahana. I roto i te oraraʻa Teretetiano, mea rahi te mau Teretetiano, e haere nei rātou e haʻamori i te Atua, tō rātou rā ʻāʻau ʻua ātea ʻē atu. I ʻō nei rā i teie mahana, ʻia hiʻo mai tātou te poroʻiraʻa a te Atua ia tātou. E tariʻa tō ʻoe, faʻaroʻo ia. ʻOti rā, ʻia tae anaʻe tātou i te Pīpīria, vaiiho tātou te Pīpīria, nā te Pīpīria hoʻi e faʻaʻite ia tātou i te parau mau. ʻEiaha tātou e ʻoʻomo atu i tō tātou manaʻo, tō tātou feruriraʻa. Vaiiho tātou nā te arataʻi o te vārua maitaʻi, i te parau a te Atua, i roto i tō tātou ʻāʻau. Tā teie ia vahine i faʻaoti i terā taime. Nō te mea, ʻua tiʻaturi pāpū ʻōna i te mau parau atoʻa tā Ietu i parau, tā Ietu i faʻataʻa i taua taime ra. Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē, ʻo Ietu Metia, ʻua ani ʻōna i te pape i terā vahine. Nō te mea rā e ʻāti Iuta, nō te mea rā ʻaita paʻi e pātete pape tāna. Nāhea paʻi ʻōna e tāipu i te pape. I reira Ietu i te faʻataʻaraʻa ē, ʻoia mau. E, ʻua tano iho ā tā ʻoe parau e te vahine iti ē. Terā rā, tē vai ra hōʻē pape, mai te peu ē e hinaʻaro ʻoe, mai te peu ē e tiʻaturi ʻoe, e noaʻa iā ʻoe i taua pape ra. E taua pape ra, ʻia inu ʻoe, eʻita ʻoe e poʻihā ʻahu, eʻita ʻoe e haere ʻahu mai roto i taua vāhi ra, i taua ʻāpoʻo pape ra, e inu ai te pape. Nō te mea, e pape ora tāʻu e hōroʻa atu iā ʻoe. ʻO vai paʻi taʻata i teie mahana, eʻita ʻōna e fāriʻi i te ora mure ʻore nō ʻō mai te Atua? ʻUa ʻite tātou i roto i te Pīpīria, rave rahi mau feiā ʻo tei ʻore e fāriʻi iā Ietu. ʻĀreʻa rā taua vahine ra, ʻua fāriʻi ʻōna i te Atua. ʻO vai paʻi nei, ʻo tā tātou e nehenehe e parau i teie mahana? E ʻere ānei ʻo tātou atoʻa i taua vahine ra? ʻOia, ʻoia. E? Nō reira, haʻamaitaʻi tātou i te Atua, nō te mea, ʻo te Atua, iā Ietu Metia, e parau tātou e taʻata paʻari teie. E, e taʻata paʻari. ʻIa paraparau anaʻe Ietu i te mau feiā atoʻa, e māramarama te taʻata. ʻUa māramarama terā vahine. E māramarama atoʻa te mau feiā taoʻa rahi. Haʻamanaʻo vau i te tahi taʻata, mea Nitotemo. Nitotemo, e taʻata māramarama teie, taʻata paʻari teie. ʻUa ora mai ʻoia i roto i te mau faʻanahoraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, te mau ʻāti Iuta. ʻO reira i roto i te mau Pharisea. E taʻata Pharisea teie. Te auraʻa, e taʻata māramarama. I tō Ietu ra haʻapiʻiraʻa iāna, ʻua māramarama roa ʻōna. I terā taime, i ʻō te Atua e nehenehe, i ʻō te Atua e ʻohipa ai i roto i tō tātou feruriraʻa. Eʻita te Atua e hiʻo mai tō ʻoe ʻite, tō ʻoe māramarama, tō ʻoe ʻaravihi. E hiʻo mai rā te Atua i tō ʻoe ʻāʻau. Mai tā Ietu e ʻite i te ʻāʻau a teie vahine. E nō tātou atoʻa ia i teie mahana. Ā? Mai te peu ē, ʻua fārerei tātou iā Ietu Metia, ʻua fārerei tātou i te Atua, ʻia haʻamaitaʻi i te Atua. Nā te Atua e arataʻi iā ʻoe i te vāhi pāpū, e i te vāhi maitaʻi, e te parau mau, e te parau tiʻa. Terā ia te mau manaʻo, nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua, teie nei mau faʻahaʻamanaʻoraʻa tā tātou i tuatāpapa mai. E haere mai ia tātou i tā tātou haʻapiʻiraʻa ʻāpī i teie mahana, i teie mahana. Te parau ra, te parau nō teie tuatāpaparaʻa, tē faʻaʻite nei Ietu iāna iho. Te uiraʻa i ʻō nei, mea nāfea paʻi tō Ietu faʻaʻiteraʻa iāna iho, i roto ānei te mau taʻata o tāna i fārerei atu, e mea nāhea ʻōna ʻia tāuʻaparau atu nōna iho? ʻOia, māuruuru tuahine Ana. I roto i te uiraʻa, e mea nāfea paʻi Ietu, e ʻaita tō Ietu haere mai, ʻa ʻo vau te Metia, e rave i roto i terā manaʻo ʻo vau, vau. Te vai, taʻa ʻē paʻi i roto pū i tātou taʻata nei, te mea haere mai tātou, ʻa nāʻu terā mea, vau terā mea, ʻo vau paʻi. Ia Ietu hiʻoraʻa atu, terā taʻahiraʻa, muri mai terā taʻahiraʻa, e haere maitaʻi, e arataʻi maite nō ʻōna i teie vahine nei, e tae roa atu te taime i mahora te ʻāʻau o teie vahine, e riro ʻoia te haʻapāpū atu ʻo vau paʻi tōna tiʻaraʻa. Teie, i muri mai te mau taeaʻe faʻahaʻamanaʻoraʻa tā te ʻorometua i faʻatae mai ra nō tātou i teie poʻipoʻi nei. E ʻite tātou te tumu parau tā tātou e tuatāpapa i te mea nei, nō teie poʻipoʻi. Mai te ʻīrava 16 ʻia tae mai te ʻīrava 24. Tei roto paʻi ia te arataʻi-maite-raʻa te ʻevaneria a tā Ioane pāpaʻi, e tae roa atu te taime i haʻapāpū ai Ietu i terā tiʻaraʻa i tōna, ʻo vau ïa e parau atu iā ʻoe na. Teie, i roto i terā ʻīrava 16, i muri aʻe i terā taime tō teie vahine, e haʻamanaʻo ra i te ʻīrava 15, iāna i ani atu ē, e te Fatu, hōmai na i taua pape ra nāʻu, ʻia ʻore roa vau ʻia poʻihā faʻahou, e ʻia ʻore hoʻi ʻia haere mai i ʻō nei e huti pape. Teie, terā te aniraʻa te vahine nei. Nō te mea te vahine ra tōna manaʻo, e hoʻi te mau maitaʻi pae tino, teie pape tāna haere mai nei e huti i te mau mahana atoʻa. I roto rā i te ʻīrava 16, ʻua parau atu ra Ietu iāna, ʻa haere, ʻa tiʻi i tō tāne, e ʻa hoʻi mai ai. Teie paʻi te pāhonoraʻa tā Ietu i hōroʻa atu, hinaʻaro i terā pape, ʻia ʻore e huti faʻahou, terā ïa te mea te faʻanahoraʻa, ʻa haere ʻia tiʻi i tā tāne, e hoʻi mai, e riro paʻi ʻōna e hōroʻa atu ai. I roto i te ʻīrava 17, nā ʻō ra, ʻua parau mai ra taua vahine ra, nā ʻō mai ra, ʻaita aʻu e tāne. ʻUa parau atu ra Ietu iāna, e parau tiʻa iā ʻoe i parau mai nei ē, ʻaita aʻu e tāne. Teie, tē haere faʻahou ra te tuatāpaparaʻa, te ʻāparauraʻa, e mai te mea ra tē ʻite ra tātou, ʻia hiʻo ai, tē ʻite ra Ietu, nāfea rā ʻia faʻaō te manaʻo i roto i te ʻāʻau o te vahine nei. E riro atoʻa rā te huru parau paʻi tā Ietu, ʻa haere i tō tāne e hoʻi mai. E ʻite ra terā vahine, ʻai, tē vai ra hoʻi vāhi e taupupū ra ʻōna, mai te fifi ra ʻōna. E iāna i pāhono atu ē, ʻaita aʻu e tāne, ʻua parau mai ra Ietu iāna, e parau tiʻa iā ʻoe i parau mai nei ē, ʻaita aʻu e tāne. ʻĪrava 18, ʻa tōpae aʻenei hoʻi a ʻoe tāne, e tēnā na tā ʻoe e taʻoto na, e ʻere ïa i te tāne nā ʻoe. E parau mau tā ʻoe i parau mai nei. E muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava 19, ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna, e te Fatu, e perofeta ʻoe nei, tē ʻite nei au. Nō reira, i roto rā i terā ʻāparauraʻa tā Ietu, e ʻere paʻi i roto i te manaʻo nō te faʻahaparaʻa iāna, nō te faʻataupupū roa i tōna tiʻaraʻa, mea, e riro hoʻi ra teie parau, te faʻataupupū ia ra, mea terā vahine, ʻaita ʻōna, ʻāhani paʻi nā te taʻata, nā tātou te taʻata nei e faʻahiti i teie mau parau, tei roto paʻi i te huru faʻahaparaʻa, roto te huru ʻōhumuraʻa paha. ʻĀreʻa rā ia Ietu, tē haere ra i roto i te faʻanahoraʻa pāpū maitaʻi. E te ʻohipa tā teie vahine i ʻite, e tāʻu paʻi e hiʻo ra, ʻaita paʻi ʻōna i ʻarahuta ʻē, ʻaore i huru ʻē, ʻaore rā i fāriʻi, i niʻa i te parau tā Ietu i hōroʻa mai. Te pāhonoraʻa tā terā vahine hōroʻa ra, tē nā ʻō ra, e te Fatu, e perofeta ʻoe nei, tē ʻite nei au. Nō te aha? Tē ʻite ra terā vahine, ʻaita ʻōna, ʻo Ietu, ʻa tahi roa ʻōna e fārerei i te taʻata, i te ʻāpoʻo pape, taʻata ʻāti Iuta, tē ʻite ra ʻōna i tōna faito, tōna oraraʻa, tōna nātura. Mai te mea ra tōna parau, ʻua vai mahora noa mua ia Ietu. Mea haere pāpū, paʻi. Mea haere pāpū. E ʻere, nō reira parau, e ʻere rā i roto i te huru faʻahapa, roto i te huru ʻōhumuraʻa, parau te tahi, parau te tahi, parau. Nō te parau ra, nō te faʻaararaʻa, mea mau e orahia ra iāna. E te manaʻo i roto, e mahuti mai mai roto i teie vahine, tē nā ʻō ra ia, e te Fatu, e perofeta ʻoe nei, tē ʻite nei au. Teie, mai te mea ra, tē vai ra te tahi vāhi, tē huru ʻē, tē taui ra i roto i teie vahine nei. Haʻamataraʻa ïa nō te mau tauiraʻa e tupu atoʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. Nō reira, nō tātou tō te mahana nei, nō te mea nā te parau nā te Atua e faʻahiti mai nei te tahi mau vāhi e tāfifihia ra i tō tātou oraraʻa. Mai te aha tō tātou pāhonoraʻa? Fāriʻi ānei tātou i te parau nā te Atua, ʻia faʻaʻite mai te parau nā te Atua ia tātou, tō tātou hape, tō tātou viʻiviʻi, tō tātou mau mea tiʻa ʻore atoʻa, ʻaore rā, e fāriʻi tātou te mana o te Atua tē paraparau mai nei, hinaʻaro ra nō te haʻamaitaʻiraʻa i tō ʻoe oraraʻa, nō te taui i tō ʻoe oraraʻa, ʻia hoʻi mai te Atua ra. Teie vahine, ʻua fāriʻi ʻōna e perofeta teie. ʻUa ʻite. Tē ʻite ra ʻōna e perofeta teie, ʻaita te mea, ʻaita paʻi ʻōna i, te tumu ʻōna i haere mai i te hora avatea, te hora 12 te avatea. Nō te mea, ʻia haere mai ʻia fārerei ʻōna i te taʻata, e aha tā te taʻata e parau, e ʻōhumu te tahi, te tahi, hāmani tō te tahi parau, mea huʻa roa paʻi atoʻa e hape, ʻano roa te ʻāʻamu. ʻĀreʻa rā i roto ia Ietu, mea parau pāpū, mea parau ʻāfaro, mai roto rā i te parau nō te faʻatātarahaparaʻa ia ʻoe, nō te fāriʻiraʻa, ʻia ʻite ʻoe, tō ʻoe, ʻia ʻite teie vahine tōna nātura mau, ʻia nehenehe ʻoia ʻia fāriʻi teie parau, teie e parau mai nei āna e perofeta ïa. Haʻamataraʻa ïa teie, nō teie vahine tē ʻite ra e perofeta teie, te tahi ïa teie parau faʻaitoito atoʻa ra nō tātou, nō te mau tuahine e faʻaroʻo mai nei. Fāriʻi ānei tātou te parau tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, ʻia tahu mai ʻōna tō ʻoe fifi, tō ʻoe hape, e tā ʻoe mea e ʻore e tano ra i niʻa i te parau nā te Atua. E aha te parau nā te Atua tē faʻatano i niʻa i tō tātou oraraʻa, i niʻa i tāʻu peu, e tāʻu mea hinaʻaro ra. ʻIa parau mai ra te parau nā te Atua, terā te faʻanahoraʻa, ʻo vau tē faʻatano i niʻa iho. ʻO vau tē taui i te huru, i roto i te parau tā te Atua e hōroʻa mai. ʻUa fāriʻi teie vahine, e perofeta teie. ʻAita ʻōna i riri. ʻAita ʻōna i horo tāpuni. ʻUa fāriʻi rā ʻōna, e perofeta teie. Te tahi manaʻo tō ʻoe i niʻa i terā pāhonoraʻa, i niʻa i terā uiraʻa. Māuruuru maitaʻi, e taeaʻe Sam. ʻOrometua, teie te tahi aniraʻa. Teie vahine Tamaria, teie vahine Tamaria, ʻoia te vahine mātāmua roa tei faʻaʻitehia mai e Ietu ē, ʻoia te Metia, i roto i teie ʻevaneria tā Ioane. ʻOrometua. Pāhono faʻahou mai na tā ʻoe uiraʻa? Teie paʻi vahine Tamaria. Tē parauhia ra paʻi ʻōna, e parauhia ra nei ē, te vahine mātāmua teie i fārerei ia Ietu, e tē faʻaʻite ra ʻo Ietu ē, ʻoia te Metia. ʻĒ, ʻoia mau. Teie vahine, mai tā tātou i ʻite nei, tē vai ra paʻi te tahi hōhoʻa, nehenehe tātou e tāpeʻa mai i ʻō nei. ʻUa riro paʻi ʻa tahi, te vahine mātāmua hoʻi ʻo tei fārereihia i ʻō nei, te vahine Tamaria. ʻUa riro paʻi teie fārereiraʻa ei fārereiraʻa manaʻo-ʻore-hia, ā? Ei fārereiraʻa māereraʻa nō tātou atoʻa. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē vai ra te tahi mau tapu, tē vai ra te tahi mau faʻanahoraʻa ʻōpanipanihia e te taʻata nei, mai te fārereiraʻa te tāne te vahine, e ʻōpani ʻetaʻeta-roa-hia te reira, e faʻature-roa-hia i te reira. I terā taime, ʻaita ʻo Ietu i hiʻo noa aʻe i te reira, mā te parau ai ē, e tumu parau faʻahiahia roa terā, ʻeiaha roa atu ʻia ʻitehia, iāʻu e te mau vahine, e reira paʻi e parauhia te tahi mau parau tano ʻore, ā? ʻA tahi ïa, te parau ïa nō taua vahine ra. Te piti, i ʻō nei, te parau paʻi nō, ʻia taiʻo na vau, ʻia taiʻo rahi na vau i taua parabole nei, taua ʻāʻamu nei. I reira paʻi tātou e ʻite ē, i terā paʻi te tāpura paʻi, nāhea paʻi ʻoe, te parau ra paʻi terā vahine, nāhea ʻoe, e ʻāti Iuta ʻoe, e parau mai iāʻu ē, hōmai na ʻoe te pape. ʻIa hiʻo na atu vau iā ʻoe, ʻo ʻoe te ʻāti Iuta, ʻaita paʻi peu iā ʻoe, ā? ʻAita ʻoe e riʻariʻa, e viʻiviʻi atu ʻoe iāʻu nei, nō te mea, ʻua faʻariro te mau ʻāti Iuta iā mātou, te mau Tamaria, ʻeiaha roa atu mātou e paraparau iā ʻoutou, ʻa riro ai ʻoutou ei viʻiviʻi-roa-hia, ā? Ei repo-roa-hia. ʻO ʻoe rā te ʻāti Iuta, eʻita ʻoe e haʻamā, eʻita ʻoe e riʻariʻa, haere roa mai ʻoe e paraparau iāʻu, ā? ʻO ʻoe hoʻi terā, nā ʻoe i ani mai iāʻu i te tahi pape ʻia inu. Tē ʻite ra tātou te hōhonu mau o te fifi e ʻitehia ra i roto i terā nūnaʻa, ā? Terā nā e piti nūnaʻa, faʻaʻiteraʻa iā tātou ē, noa atu te hōhonu mau o te fifi e ʻitehia ra i roto i tō tātou oraraʻa tātaʻitahi, e rāveʻa tā te Atua nō te tāpoʻi i taua mau fifi ra, ʻaore rā, nō te hāmani i te tahi mau ʻēʻa turu, ʻia nehenehe taua ʻāpoʻo nei e tūʻatihia. E te mea faʻahiahia roa nāʻu i teie poʻipoʻi, i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa, i reira tātou i ʻite ē, ʻo Ietu Metia, ʻua riro hoʻi ʻo Ietu Metia ei ʻātiraʻa i te Atua i te taʻata nei. E nō tātou atoʻa ïa i teie mahana. Taua fārerei nei i teie vahine, ā? Parau hoʻi tātou e manaʻo-ʻore-hia, ʻaore rā, ʻaita paʻi e tano maitaʻi i te faʻatupuraʻa i te reira. ʻUa ʻite rā tātou ē, ʻa tahi, nā Ietu i ani i te pape. I muri mai, ʻo vai tei uiui haere? Nā taua vahine nei, ā? Nā taua vahine nei. Nā taua vahine i ui iā Ietu, hōmai na ʻoe i taua pape nei. E aha te mea tā tātou e ʻite nei i reira? Tē ʻite nei tātou ē, teie taʻata ʻo Ietu Metia, e taʻata ʻaravihi i roto i te parau. E taʻata e au iā tātou, e au paʻi ïa, ʻia paraparau ana ʻo Ietu, hinaʻaro noa hoʻi te taʻata e faʻaroʻo noa iāna. ʻAita roa atu hinaʻarohia ʻia mānianiahia. I terā taime, Mami Ana, te mea faʻahiahia tāʻu e ʻite ra i roto, ʻaita ʻo Ietu i haʻavā atu iāna. ʻAita atoʻa ʻo Ietu i faʻahapa atu iāna. Te mea tā Ietu i mau ai i roto i tōna upoʻo, i roto i tōna tino, ʻa manaʻo noa ʻōna i te mea i parauhia e tōna metua. Te parau tā te metua i parau i tāna tamaiti iā Ietu Metia: E haere ʻoe i raro nei, nā ʻoe e faʻaora i tō teie nei ao. E au ra, e ʻohipa tā Ietu i haere mai i roto i teie nei ao. E ʻere nō te haʻavā, e ʻere nō te faʻahapa. E ʻere atoʻa nō te parau ai ē, ʻā, te hape, tei roto ia iā Tātane. ʻAita. Te hape, ʻaita roa atu ʻo Ietu hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo iā tātou i te reira. Te mea rā tāna i haere mai, nō te faʻatītīʻaifaroraʻa ïa i tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou metua i te ao ra. E te mea atoʻa ïa tā tātou e haʻamau nei tātou i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e au atoʻa i tā tātou tuatāpaparaʻa. E te parau nō teie fārereiraʻa i taua vahine, i reira tō Ietu faʻaʻiteraʻa ʻo vai ʻōna. ʻO vai ʻōna. I teie mahana, ʻo vai Ietu i roto i tō tātou oraraʻa? ʻUa fāriʻi tātou iāna. Fāriʻi tātou iāna. ʻUa faʻaroʻo tātou i tāna mau pororaʻa, nā roto i te tahi mau pororaʻa ʻevaneria, i fārerei ai tātou i te ʻevaneria mure ʻore. Teie nei rā, ʻo vai Ietu Metia i roto i tō tātou oraraʻa? Nā tātou ïa e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, ʻo te faʻatītīʻaifaro faʻahou ā. Pēnā e poroʻi ra teie nō te mau teretetia noa atoʻa. ʻOutou tei here rahi tō ʻoutou Atua i te mātāmua. I teie mahana, ʻua topatopa, ʻua topatopa paha tātou. E rāveʻa faʻahou tā te Atua nō te huti faʻahou mai ia tātou mai roto mai teie nei ʻāpoʻo pape hōhonu mau. E rāveʻa tā te Atua nō te tāʻati faʻahou ia tātou e iāna iho. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, terā ʻāpoʻo rahi, ʻo tā te metua, ʻo tā te mau metua o ʻĪteraʻera, i rave i roto i tō rātou oraraʻa i te mātāmua, ʻua tere ʻoia i tae roa atu i te taime o Ietu Metia. Te taʻaʻēraʻa o te hīroʻa tumu, te taʻaʻēraʻa o te ʻāʻamu, te taʻaʻēraʻa o te mau tiʻaturiraʻa atoʻa e vai nei. Mai te mea rā ē, ʻua riro paʻi te ʻatiraʻa o teie nūnaʻa, o teie mau tamariʻi nā te Atua, tā te Atua i arataʻi rāpae au ʻā i te faʻatītīraʻa nō ʻAifiti, tō te Atua ïa ʻāʻau terā e paraparau ra, ʻia nehenehe ʻoia e faʻahoʻi faʻahou mai i te mana, e te parau mau, e te parau tiʻa, i roto i tāna mau tamariʻi. ʻAita atu e rāveʻa, maoti rā, ʻua haere roa mai tō tātou metua, ʻua haere roa mai tō tātou faʻaora, ʻua haere roa mai tō tātou Atua poiete, nō te faʻahaʻamanaʻo ia tātou. E ʻere nō te faʻahepo, nō te mea ʻaita tō tātou Atua e faʻahepo. Nō te faʻahaʻamanaʻo rā ia tātou ē, hinaʻaro ʻoe i te ora, ʻa rave i te ora i teie nei. Hinaʻaro ʻoe i te pohe, ʻa rave atoʻa ïa ʻoe i te pohe. Tā te Atua rā hinaʻaro, ʻa rave ʻoe i te ora. Mai tā teie ïa vahine e faʻahiti ra, mai tā Ietu ïa e faʻahiti ra. I manaʻo ai ē terā vahine ē, ʻā, e perofeta paha teie taʻata. ʻAore rā, e taʻata tuiroʻo paha i roto i te ʻōreroraʻa. Nō te mea, mea faʻahiahia teie paraparauraʻa tā tāua. ʻAita paʻi e faʻahaʻamanaʻo faʻahou e te fifi e vai nei. ʻUa moʻe roa. ʻUa moʻe roa te fifi. Ā? E te tahi ʻohipa ʻāpī terā i ō mai ai i roto i te ʻāʻau o te taʻata, i ō mai ai i roto i te ʻāʻau o taua vahine ra. Maoti rā ia Ietu Metia, ia Ietu Metia. I teie parau tāʻu e nehenehe e faʻaʻite, faʻahiti atu nō tātou i teie poʻipoʻi. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, ʻorometua. Nō te mea ʻaita ʻo Ietu i faʻaʻite noa mai tōna huru tiʻaraʻa. ʻAita tōna e faʻaʻite mai ē, nā vai tono mai iāna. E ʻaita tōna e parau ē, ʻo vai ʻoia. Teie nei, tē ʻite ra tātou i teie mahana, ʻua fāriʻi mai teie vahine te mau māramarama maitaʻi tā Ietu i hōroʻa mai iāna. Terā rā, ʻua ineine atoʻa ʻoia nō te fāriʻi. I roto i teie nei Ioane, pene 4, ʻīrava 25. Taiʻo mai tāua. ʻAe, ʻoia, hou paha te ʻīrava 25. E, i roto ia, taiʻo mai tāua teie ʻīrava 20. E faʻahope roa tāua i te taiʻoraʻa i teie pene, pene 4, ʻīrava 20, e tae roa atu i 24. ʻOia mau, tuahine Ana. I muri aʻe paʻi tō Ietu faʻahitiraʻa te parau nō te vahine, ʻa tiʻi tā ʻoe tāne, haere mai, e te parau, ʻaita aʻu tāne, tē haʻapāpū ra Ietu, ʻoia mau, e pae, parau tiʻa roa. E pae a ʻoe tāne, e tēnā tā ʻoe, e te pae ra i teie nei, ʻo te onoraʻa ia. E te pāhonoraʻa tā te vahine hōroʻa mai, terā i roto i te ʻīrava 21. ʻUa parau atu ra, ʻīrava 19. E nā ʻō ra, e pāhono atu ra taua, pāhono mai ra taua vahine ra iāna, ʻīrava 19. E te Fatu, e perofeta ʻoe nei, tē ʻite nei au. E terā te mea, te faʻahaʻamanaʻo ra ʻōna, e perofeta teie, e te pāhonoraʻa tā te vahine hōroʻa i muri mai, i haʻamori na hoʻi tō mātou hui metua i niʻa i teie nei mouʻa, e tē parau nei ʻoutou, tei Ierutarema te vāhi e tiʻa ai ʻia haʻamori te taʻata. Mai te mea ra, tē hoʻi mai ra ia roto iāna, mea perofeta teie tāna, tē ʻite ra ʻōna e perofeta teie, e tē haʻamanaʻo ra ʻōna te parau nō te haʻamoriraʻa. Faʻahoʻi ra iāna i roto i te haʻamoriraʻa, tō mātou hui metua, haʻamori mātou i te mouʻa. E tē parau nei ʻoutou, Ierutarema. Parau atu ra Ietu iāna, ʻa faʻaroʻo mai na, e teie nei vahine. ʻUa fātata te hora, e ʻore e tae mai ai ʻoutou i teie nei mouʻa, e ʻore hoʻi e haere i Ierutarema, haʻamori ai i te Metua. Tae mai te hoʻi taime, e ʻere faʻahou i teie nei mouʻa, e ʻere i teie nei Ierutarema. ʻAore ʻoutou i ʻite i tā ʻoutou e haʻamori nei. ʻUa ʻite mātou i tā mātou e haʻamori nei. Nō te ʻĀti Iuda mai te ora. Nō ʻō mai roto i te ʻĀti Iuda te parau o te ora. ʻUa fātata rā i teie nei, ʻua fātata rā i teie nei hoʻi taua hora, e haʻamori ai i te Metua, i te feiā e haʻamori mau ra, mā te vārua e te parau mau. ʻO te huru ia o te feiā haʻamori tā te Metua e tītau nei. Parau nō te haʻamoriraʻa, vāhi te reira e haʻamori tātou i te Atua. E muri mai, nā ʻō ra te ʻīrava 24, e vārua te Atua, e te feiā e haʻamori iāna ra, e haʻamori ia mā te vārua e te parau mau e tiʻa ai. Nō reira, te hohora faʻahou nei Ietu, haere faʻahou atu ā mua te parau nō te haʻamoriraʻa. Tāʻu hiʻoraʻa i te vahine nei, terā taime, faʻahiti e Ietu te parau nō tōna nātura, tōna oraraʻa, ʻite ai ʻōna e perofeta teie, te faʻahoʻi ra tōna manaʻo i te parau nō te haʻamoriraʻa. Haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou teie mahana. ʻIa faʻaroʻo tātou i te parau nā te Atua, ʻia ʻite tātou te parau tā te Atua e faʻaʻite ra nō tō tātou oraraʻa. ʻAita ānei tātou e haʻamanaʻo ra te parau tā tātou metua i haʻapiʻi ia tātou, te parau nō roto mai te parau nā te Atua. Teie vahine, tē hoʻi mai ra te mau manaʻo atoʻa tāna i fāriʻi i roto i tōna nā metua paʻi, te haʻapiʻi, te oraraʻa tā rātou i ora mai, e haʻamorihia te Atua. Faʻahoʻi mai ra te reira mau manaʻo atoʻa i roto i te vahine nei, e tē ʻite ra ʻōna, e tātou faufaʻa rahi mau, e mea faufaʻa rahi mau ia teie tāna e fārerei nei, ʻo Ietu Metia. E nō reira ia, i roto i te ʻīrava 24, e vārua te Atua, e te feiā e haʻamori iāna ra, e haʻamori ia mā te vārua e te parau mau. E te parau mau e tiʻa ai. Nō reira, nō tātou tō teie mahana nei, tā tātou haʻamoriraʻa, e nehenehe nō mea tei roto i te fare pureraʻa, mea ʻāfaro ia. Mai tā Ietu i parau ra, e haʻamori faʻahou nei ʻoe i terā mouʻa, ʻaore rā i Ierutarema. ʻIa haʻamori rā tātou mā te ʻāʻau parau tiʻa, e mā te parau mau a te Atua i hōroʻa mai, tāna i haʻapiʻi mai, mā te vārua parau mau, e te parau mau a te Atua. I reira e tiʻa ai. E muri mai, i reira ia tā ʻīrava 25 tāʻu e parau ra, ʻua parau mai ra taua vahine ra iāna. ʻUa ʻite au ē, tē haere mai na te Metia, ʻo tei faʻatāhinuhia ra. E ʻia tae mai ʻoia ra, nāna ia e faʻaʻite mai ia mātou i te mau parau atoʻa ra. E nō reira ia, muri aʻe tō Ietu, te reira te tahi vāhi faufaʻa rahi roa tāʻu i ʻite ra. ʻUa faʻaʻite atu ʻo Ietu iāna te parau nō tōna oraraʻa. Te tāne, tāne faʻaea ra tōna fare, tōna oraraʻa, ʻaita i ʻāfaro. Mea, e ʻere rā roto i te huru haʻavā, e ʻere rā roto i te huru faʻahaparaʻa i te vahine nei, nō te faʻaʻiteraʻa ra te nātura o tōna oraraʻa. Haʻamanaʻo atu ra, hoʻi mai na te hiroʻa i roto i te vahine nei, tē ʻite ra e perofeta teie. E te mea ʻua ʻite ʻōna e perofeta, haʻamanaʻo ra ʻoia e vāhi haʻamoriraʻa. E taiʻo na mai ʻoe te 26, mea māramarama maitaʻi. ʻIa au paʻi te uiraʻa, ʻua faʻaʻite ʻo Ietu iāna iho iāna. E te parau ra atu Ietu iāna ē, ʻo vau ia e parau atu nei ia ʻoe. Mea, ʻoia mau, mea pāpū mai te pāhonoraʻa tā Ietu ā, ʻia au ia terā uiraʻa tā te ʻorometua e faʻaʻite ra, ʻoia mau, ʻo teie vahine Tamaria, te ʻite mātāmua paʻi ʻo Ietu te haʻapāpū ra. Nō te mea haʻamanaʻo ra tātou, te mau taime faʻaora a Ietu, te mau taʻata maʻi, te mau taʻata hapepa, te matapō, tē parau ra Ietu. ʻIa haere faʻaʻite. E? ʻĀreʻa rā nei te vahine, tē haʻapāpū ra Ietu i mua iāna, mā te tapitapi, pāruru ʻore, ʻo vau ia. Teie nei, i muri aʻe ia tōna vauvauraʻa i te parau nō te haʻamoriraʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou, te haʻapiʻiraʻa paʻi nō tātou i teie mahana. Tē piʻi noa mai nei, tē vai nei te parau nā te Atua, tē taiʻo noa nei tātou, tē hiroʻa ra nei tātou, roto i te parau nā te Atua, te Atua iho teie e paraparau mai ra ia tātou i teie mahana. Nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi. Fāriʻi ānei tātou te parau tā te Atua e hōroʻa mai? Haʻamori ānei tātou i te Atua mā te vārua e te parau mau? ʻAore rā, e faʻatano tātou i te parau nā te Atua i niʻa i tōʻu hinaʻaro? ʻO tātou tē faʻatano i niʻa i te parau nā te Atua. ʻEiaha te parau nā te Atua tē faʻatano i niʻa iā tātou. Nā te parau nā te Atua, Vārua Maitaʻi, e arataʻi iā tātou, e tā teie ia vahine i ʻite. ʻIa au paʻi terā ʻīrava 25. ʻUa parau mai ra taua vahine ra iāna: ʻUa ʻite au ē, tē haere mai na te Metia, ʻo tē faʻatāhinuhia ra ia. E ʻia tae mai ʻoia ra, nāna ia e faʻaʻite mai iā mātou i te mau parau atoʻa ra. Teie nei, nō te mea rā, ʻua tīaʻi noa atoʻa na teie mau taʻata. ʻUa ʻite rātou i te parau i pāpaʻihia, ʻua ʻite rātou ē, e tae mai te hōʻē Metia, e nāna e haere mai haʻapiʻi. Teie ia taua taime ra, ʻua tae mai te Metia, Ietu ia, te haʻapāpūraʻa i roto i te ʻīrava 26: ʻO vau ia e parau atu nei iā ʻoe. E te reira taime, e aha te ʻohipa e tupu mai, ananahi ia tātou e hiʻo mai i te reira, nō ʻaita nei, e tahi ia tātou me te ʻote ano ananahi. Te reira. E ʻohipa tā te vahine i ʻite, ʻaita rā ʻōna e fāriʻi e faʻahapa rā tā Ietu, ʻaita Ietu e haere mai haʻavā ana, e ʻere paʻi mai tātou. Mai tāna e tāpuni ra, ʻaore, haere huna mai ra, i te vāhi ʻāpōpō paʻi, ʻia ʻore te tahi mau taʻata ʻia ʻite mai iāna e haere mai, ʻa ʻōhumuhia ʻōna, ʻa haʻaparauhia te mau parau nōna. ʻUa fārerei ʻōna iā Ietu, ʻia parau mai rā Ietu i tōna fifi, te teimaha o tōna oraraʻa. ʻAita te reira e haʻapeʻapeʻa iāna, ʻua ʻite rā ʻōna e perofeta teie taʻata. E ʻua ʻite hoʻi ʻōna i te parau nō te perofeta ra, tē vai ra te Metia e tae mai, nō te haʻapiʻi iā rātou i te mau parau mau atoʻa ra. Nō tātou tō teie mahana nei, ʻua tae mai na te ʻevaneria i Pōrīnetia nei. ʻUa tae mai na teie parau nā te Atua i roto i Pōrīnetia nei, e aha te maororaʻa i teie nei. Noa atu rā terā maororaʻa, e aha ia tō tātou fāito te tiʻaturiraʻa mā te vārua e te parau mau e tiʻa ai? Tae mai ia te ʻEvaneria. ʻUa tae mai rā. E tāmau ā tātou te faʻaʻite, te faʻaara i te parau mau, te parau nā te Atua, e nā te Vārua o te Atua e taui i te ʻāʻau taʻata. E faʻahiʻo iā rātou, e aha rā te ʻāvaʻe e ravehia, e aha te mea e au ʻia peʻehia. Māuruuru maitaʻi e taeaʻe Israel. ʻOrometua, tē piri noa ra tā tātou hora. E ʻere ʻo teie vahine Tamaria anaʻe, ʻo tāna i faʻaʻite, tē vai atoʻa ra ʻo Māria i Magadala, ʻorometua, tē vai atoʻa ra teie nā taʻata tei haere i te ʻēʻa Emauta, e rave rahi atu ā mau taʻata, tāna i faʻaʻite, e tae noa atu te taime i tiʻa faʻahou mai ai Ietu, ʻorometua. E aha te manaʻo e nehenehe e haʻapāpū faʻahou mai nei i roto paʻi i teie mau faʻaʻiteraʻa tō Ietu iāna iho? E tātou atoʻa teie mahana, ʻia ʻore atoʻa paʻi tātou ʻia faʻaea matapō noa atoʻa, e ʻere ānei, ʻorometua? E, ʻoia mau, ʻoia mau, tē ʻite ra tātou ē, te hutiraʻa mai Ietu Metia te feruriraʻa e te tiʻaturiraʻa, te mau manaʻo o te taʻata. ʻIa nehenehe paʻi teie mau feiā ʻia tiʻaturi nā mua roa i te Atua. ʻĀhiri ʻo te Atua i faʻaʻite i taua vahine nei, ʻo vau teie, ʻo vau te Metia, hōroʻa mai ʻoe i te pape nāʻu, ʻo vau te Metia, tē parau atu nei au iā ʻoe. ʻAita paha terā vahine e tiʻaturi ra. Terā rā, mea nā roto paʻi te mau parauparauraʻa taipe tā te Atua. Tae noa atu i teie vahine. Terā paʻi te mau ʻāparauraʻa i roto iā rāua, ʻua haere roa paʻi niʻa i te pape ʻo nā mua, e te taime rā ʻa taui ai te huru o teie vahine Tamaria, i terā taime tō Ietu parauraʻa iāna ē, haere na ʻaita i tū tā ʻoe tāne. Ā? E te parau ra tā terā vahine ē, ʻaita tā ʻoe tāne. E te parau ra ʻo Ietu ē, ʻua tano, ʻaita ʻoe i parau mai, ʻaita hoʻi tāne tā ʻoe, nō te mea, e pae tāne tā ʻoe. Tē ʻite ra tātou ē, eʻita paʻi Ietu e haere mai e faʻahaʻamanaʻo iā ʻoe i tō ʻoe fifi. Nā ʻoe noa iho e faʻaʻite i tō ʻoe fifi iā Ietu. Nō te aha ʻoe e faʻaʻite ai i tō ʻoe fifi iā Ietu? ʻO vai paʻi te taʻata i teie mahana, e faʻaʻite ʻōna i tōna fifi i te hōʻē taʻata ʻēʻē? ʻAore rā, i te hōʻē taʻata, ʻaita roa atu ʻōna i ʻite ʻo vai taua taʻata ra. Maoti rā, ʻia ʻite taua taʻata nei ē, mea tē vai ra te tahi faufaʻa, tē vai ra te tahi pirū, tē vai ra te tahi taoʻa i roto i taua taʻata nei, i nehenehe ai au e tiʻaturi i taua taʻata nei. E ʻohipa ia i tupu i roto i terā mau feiā tei arataʻihia, ā? Maoti rā, teie parau tā tātou e taiʻo nei, ʻua haere roa tātou i niʻa iho i te parau nō te haʻamoriraʻa. Tē ʻite nei tātou ē, te mau Tamaria e te mau ʻāti Iuta, mea taʻa ʻē tō rāua vāhi haʻamoriraʻa. Te vāhi taʻa ʻē i roto i te mau ʻāti Iuta e te mau Tamaria, tē haʻamori nei te mau Tamaria, ʻia au i te faʻanahoraʻa a te mau ʻāti Iuta, e ʻānoʻihia i te mau ʻohipa ʻētene o teie nei ao. Terā te taʻa-ʻē-raʻa. Terā rā, te vāhi faʻahiahia i roto i te pāhonoraʻa a Ietu i taua vahine Tamaria. E paʻi ʻua manaʻo noa te mau Tamaria ē, mea faufaʻa rahi te vāhi haʻamoriraʻa. Nō te mea, mea faufaʻa rahi atoʻa te vāhi haʻamoriraʻa nō te mau ʻāti Iuta. I roto rā i te pāhonoraʻa a Ietu, mea taʻa ʻē. Tē parau ra Ietu ē, ʻa tae hoʻi ē, ʻia tae hoʻi mahana, eʻita tātou e haʻamori faʻahou i te Atua i te hōʻē vāhi. E hiʻo mai rā te Atua, e au mai te Atua i te taʻata e haʻamori nei iāna mā te vārua e mā te parau mau. ʻAita paʻi Ietu i faʻahiti noa atu i te vāhi. Hōroʻa atu nei Ietu i te māhanahana i roto i te ʻāʻau o taua vahine ra. I tupu ai te ʻoaʻoa i roto i te ʻāʻau o taua vahine ra. Mai te pape ora mau, mai te pape pihaʻa ʻaita e mau faʻahou, e tae roa atu i te vāhi haʻamoriraʻa. I reira tātou e ʻite ē, te ʻohipa pinepine rātou i te rave, i te mau mahana atoʻa. Haere mai i te pape, haere mai i te pape, haere mai i te pape, nō te tunu i te māʻa. Mau roa te mahana, terā noa te ʻohipa, ʻaita e tauiraʻa. I terā ra mahana, Mami ʻAna, rave rahi tauiraʻa i roto i tōna oraraʻa. Ē? Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa tāna i ʻapo mai, i roto noa hoʻi terā taime. I manaʻo ai ʻoia ē, ʻaita vau i faʻaroʻo noa aʻe teie mau parau. ʻA tahi nei au ʻa ʻite ai teie mau parau. Hōʻē ā paha tātou i teie mahana, te taime tātou ʻa ʻite ai te parau mau. Mea haere noa tātou e faʻaroʻo, e tō tātou faʻaroʻoraʻa i teie mau parau, nā ʻō atu ra tātou ē, e aha e huru. ʻUa haʻapiʻihia mātou mai te reira. E tē faʻaʻite mai ʻoutou iā mātou mai te reira. Et en plus, te mea tā ʻoutou e faʻaʻite mai, ʻua pāpaʻihia. Tē taʻa ra iā ʻoe, Mami ʻAna, te faufaʻa rahi o te parau a te Atua. Te faufaʻa rahi o taua roto ora, ʻo Ietu Metia. ʻUa haere ora roa mai te parau a te Atua i pihaʻi iho i taua vahine ra. ʻIa ʻoe, ʻua vauvau māramarama ra, ʻua vauvau-ora-roa-hia i te Pīpīria, i mua i taua vahine Tamaria. ʻAita e paraparau nō te parau nō taua pape nei, ʻua paraparau-atoʻa-hia te parau nō tōʻu oraraʻa i te pae tino. Mea rahi te mau ʻohipa hapehape tāʻu i rave iho nei, e taʻata hara vau. ʻAita rā terā taʻata i faʻahiti noa aʻe te reira mau parau. ʻUa haere noa mai ʻōna i faʻaʻite iāʻu ē, e rāveʻa tāʻu. E nehenehe au e tātā i tōʻu oraraʻa. I muri mai, tē faʻahiti atoʻa nei Ietu Metia te parau nō te haʻamoriraʻa. Auē ā haʻapiʻiraʻa faʻahiahia tāʻu i teie mahana. Tē ʻite ra vau i teie mahana, Mami ʻAna. Taua aniraʻa tā Ietu, te vahine, ʻua haere mai taua vahine ra mā te ani iā ʻoe e aha. E mōihaʻa tā ʻoe, e mōihaʻa tā ʻoe nō te tāpū i te pape? Tā Ietu, ʻaita e mōihaʻa. ʻAita e mōihaʻa, ʻaita e ʻohipa materia. Mea hōroʻa noa. Mea hōroʻa. Mea tāmoni ʻore. Tā tātou ia ʻohipa e rave nei te mau mahana atoʻa. ʻAita tātou, ʻaita ʻōrua e ʻaufauhia nō te haere mai paraparau te parau a te Atua. Mea nā roto rā tō ʻōrua ʻāʻau ʻanaʻanatae, tō ʻōrua ʻāʻau tāvini i tō ʻōrua Atua. E te mea ia tā te Atua e tītau ra atoʻa iā tātou tātaʻitahi. Tae tō tātou hoʻi rā te mau Kerisetiano i teie mahana. E piʻi nei te Atua iā tātou, ʻia nehenehe terā hinaʻaro, terā hiaʻai tō tātou. ʻIa ʻoaʻoa tātou i roto i tō tātou oraraʻa. E ʻitehia. Noa atu e ʻohipa tā tātou, noa atu e moni tā tātou, noa atu e fare nehenehe tō tātou, e fauraʻo tō tātou, eʻita hoʻi rā tātou e ʻoaʻoa ra i te mau mahana. Hōʻē noa mea, ʻia fārerei tātou i te puna mau o taua pape ora, o taua parau ʻoaʻoa, iā Ietu Metia. Mai tā teie vahine Tamaria e faʻahiti nei. E tē vai atu ā te tahi mau parau, ʻua ʻite rā tātou i te roaraʻa o teie hepetoma, i tuatāpapa ai tātou te tumu parau o taua vahine ra. Nō te mea, ʻua ʻite māramarama roa te parau a te Atua, te Vārua Maitaʻi, te fifi o taua vahine ra, te huru o taua vahine ra. Tō tātou ia huru, tō tātou fifi atoʻa ia i teie mahana. Noa atu e ʻere tātou te vahine, ʻua riro rā tātou tōna huru i teie mahana. Tē ʻimi haere noa ra tātou i te mau rāveʻa atoʻa, nō te tātaʻi i te fifi o te oraraʻa, ʻaita e ʻitehia, e hia maoro i teienei. ʻUa ʻimi haere te mau rāveʻa, ʻua tae paha ʻoe i te mea, e faʻaruʻe mai nei. Faʻaruʻe mai nei. ʻAita e rāveʻa faʻahou nō tātou, ʻua pau te taime, ʻua pau te moni, ʻimi noa ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻaita e haere. Mai tātou ia koe au hei. Pauroa te mahana haere noa mai tāipu i te pape, fāʻamu i te tamariʻi, fāinu i te pape, hāmani i te māʻa, horoi i te ʻahu. Terā noa iho paʻi te mau mahana atoʻa. Haere noa mai, haere noa mai. ʻAita hoʻi e tauiraʻa. I terā rā mahana, mahana hopeʻa teie nōna nō te haere mai e tāipu taua pape ra. E tauihia tōna oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Ua taui tōna huru. ʻAita terā huru tahito tōna, ua tūmāhia e Iesu Mesia. E ua riro roa mai terā vahine ei aha? Ei taʻata ʻoaʻoa, ei vahine ʻoaʻoa roa i roto i tōna oraraʻa. Noa atu ē e paraparau faʻahou te taʻata nōna, ʻaita roa ʻōna e haʻapaʻo faʻahou te fifi. Haʻapaʻo roa ʻōna i terā pirū, terā taoʻa tāna i ʻite i taua taime ra i roto i tōna oraraʻa. ʻA tei roa ʻōna ʻoaʻoa ai. E ʻoaʻoa fāito ʻore, ʻaita e nehenehe e parau. Nō tātou atoʻa ia i teie mahana, e? Tōna fifi, ua ʻiriti te Atua i terā fifi mai roto mai tōna ʻāʻau. ʻA tae roa nō tātou i teie mahana. Terā here fāito ʻore tō te Atua, hinaʻaro te Atua e faʻaʻite, hinaʻaro te Atua e faʻaʻite iāna, ʻo ʻōna anaʻe, nā roto iāna. Nehenehe e tō tātou mau, terā paʻi mau ʻohipa hunahuna paʻi tātou, terā mau hara tā tātou huna nei, nā te Atua e faʻaʻite, nā te Atua e faʻaora. Māuruuru. ʻOrometua, māuruuru maitaʻi. E te hōroʻa atu nei au, e nā ʻoe e faʻaoti roa mai tō tātou pureraʻa hopeʻa, māuruuru. Ia, pure tātou i te Atua. Te Atua, tō mātou Metua, māuruuru maitaʻi nō teie nei haʻapiʻiraʻa tuatāpaparaʻa nā ʻoe, i ʻite mātou e te faufaʻa rahi o te mau mea atoʻa tā ʻoe i faʻauru i tō ʻoe mau tāvini, ʻia pāpaʻi i teie nei haʻapiʻiraʻa Tāpati nō mātou. Māuruuru atoʻa nō tā ʻoe parau, te parau o tā Ioane i pāpaʻi. E i teie hepetoma tāʻatoʻa i tuatāpapa ai mātou te parau nō te vahine Tamāria. Māuruuru maitaʻi nō te mau huru atoʻa, nō te mau manaʻo atoʻa ʻo tā ʻoe i hōroʻa mai. Nō te faʻaitoitoraʻa i tō mātou oraraʻa i teie mahana. Mai te peu tei roto mātou i te hepohepo, i te fifi, nā ʻoe e tiaʻi, nā ʻoe e arataʻi ia mātou, ʻia matara mātou, ʻia huti mai ʻoe ia mātou mai rāpae au mai teie mau fifi. ʻIa ora mātou ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia au atoʻa i te ora mure ʻore, e te ora ʻoaʻoa i pīhaʻi iho iā ʻoe. Tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara i roto i tō ʻoe iʻoa moʻa ʻo Iesu Mesia. ʻĀmene.